Ақалақь аҩныҵҟа аус зуа адәқьан «Прима» агәаҭарақәа рсиаҿы раԥхьатәихеит. Ахәаҩ дшааҩналалак, иаразнак инапқәа адезинфекциа азыруеит. Уи адагьы аамҭа-аамҭала аԥара ахьыршәо аҭыԥ аҿы арыцқьарақәа шымҩаԥыргало рҳәоит адәқьан аусзуҩцәа. Аха изеиԥшроузеи аҭыԥ ан ирҭиуа атауарқәа рыхәқәа? Рис какой? Обычный, круглый. 50 рублей. Пропаренный 55 рублей. Это 45 рублей. Длиннозерный. Ахәқәа рҭагылазаашьа гәарҭон астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа аҵарҭышагареи аекономикатә цәгьаурақәа рҿагыларазы аус зуа аусбарҭеи рхаҭарнакцәа. Дара ражәақәа рыла, адәқьан «Прима» аҿы арҭ амшқәа рзы аалыҵқәа руак аҿы мааҭк, ҩ-мааҭк ацҵан, аха иааизакны уахәаԥшуазар, ахәқәа шыҟац иҟоуп. Иахьатәи ала ҳахәаԥшуеит, нас, ахәқәа зеиԥшроу. Хымш раԥхьа ҳаҟан, игәаҳҭеит ахәқәа. Нас, иахьатәи ала, нас, зҽызыԥсахыз ахәқәа ҳәа акгьы ҳбом, ишыҟац иҟоуп макьана. Дара аԥшәмацәа усҟан ишырҳәаз ала, абра акрупа, нас, агречка 10-ҟа мааҭ иацҵеит, егьирахь, нас, жәытәтәи ахәқәа шыҟац иаанханы иҟоуп. Ахәқәа рыдагьы агәаҭаҩцәа ирыцклаԥшуан адәқьан «Прима» аҿы аалыҵ ахаҭабзиара зеиԥшроу. Убас иалыркааит акык-ҩбак зыҿҳәара иахыԥахьоу афатәқәа. Урҭ зегьы афатә ҭирҭа аҟынтәи иқәган. Адәқьан «Прима» аҿы аинспекторцәа агәаҭарақәа шымҩаԥыргоз ироуит аинформациа Џьармыкьа маҷ аҟны аалыҵ ахә иацҵаны ишырҭиуа атәы. Аҭыԥ ахь инеиз агәаҭаҩцәа иаразнак иалыркааз иреиуоуп афатәқәа рыҵаҟа ишахәҭоу еиԥш рыхәқәа шанымыз. Жалуются, что у вас рост цен на продукты питания произошел, на овощи, на фрукты. Я вообще... Шаԥсоу картош? 50 рублей, я 40 взяла. А где вы закупаете? На рынке взяла. А накладные есть у вас какие-то, чтобы мы удостоверились? Ничего нету, а ты на чахку. Аморковка шаԥсоу? Рызегьы, рызегьы. Аценникқәа замами? Уи 50 ҳәа иҳашәҳәеит, аха абыржәы ауаҩы дааир, 100 ҳәа иашәҳәар здыруада, аценник. Ех, аценникқәа амазароуп ҳәоуп иаҳҳәо. Апродукциа уажәы акарантин аҟанаҵ абас иаартны иқәзар ҟалаӡам, зегьы-зегьы хҩазароуп. Агәаҭаҩцәа аҭиҩы илырҭаз абжьгарақәа инарықәыршәаны, афатәқәа рыҵаҟа ахәқәа анылҵараны дыҟан. Убасгьы илҭиуа аалыҵ зегьы хҩазарц шахәҭоу аинспекторцәа даҽазныкгьы илгәаладыршәеит. Адезинфекциа аганахьала Џьармыкьа имаҷ ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы арыцқьарақәа мҩаԥыргалоит шьыжьлеи хәылбыҽхалеи. Хҩык, ԥшьҩык, хәҩык, ну, 10-ҩыкгьы ааиатәо ҳацәгьа дааӡам. Имаҷуп зынӡа. Иааиуагьы бжеиҳараҩык амаскақәа рхоуп, изхамгьоуп, аха бжьҩык ирхоуп. Ашәқәа ҳрыцқьоит, апол ахлоркала иҳаӡәӡәоит. Каждая минута ауатка ықәгылоуп, аԥара скыцыԥхьаӡа ауаткала снапы срыцқьоит. Ирацәаны зыхәқәа шьҭызхуа адәқьанқәа рыԥшәмацәа агәаҭаҩцәа ирабжьыргоит, иахьынӡауала рыхәқәа шьҭырымхларц. Убасгьы агәаҭаҩцәа иҟарҵо абжьгарақәа иреиуоуп ахәаҩцәа рыбжьара метрак еиҵамкәа ирыбжьазарц, насгьы аҭиҩцәа асабрадақәа рҿазарц шаҭаху, убасгьы адезинфекциа аҟаҵара шыбжьамыжьлатәу. Арҭ аԥҟарақәа мап рцәызкуа адәқьанқәа аркра рықәшәалоит. Анаҩс ҳдәықәлеит адәқьан «Кормилица» ашҟа. Агәаҭаҩцәа ироуаз адыррақәа рыла, уаҟа аус зуа Узбекистан атәылауаа асабрадақәа рҿамкәа иныҟәоит. Аха иаҳбаз зынӡа даҽа ҭагылазаашьоуп. Ус иақәшәо мамзаргьы ииашаны ирхазу ҳаздырам, аха аилагара ҳәа акагьы ыҟамызт. Адәқьан «Кормилица» иахәҭоу аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәоит. Зныкала адәқьан ахь ааҩык иреиҳамкәа ауаа ҩнарҵаӡом. Аҭиҩцәа зегьы асабрадақәа рҿоуп, иаҭаххацыԥхьаӡа рҭыԥқәа дрыцқьоит. Убасгьы ахәаҩ дыҩналацыԥхьаӡа инапқәа адезинфекциа азыруеит. Мы каждые полчаса протираем весь зал, также убираем отделы гастрономии в первую очередь, так как продукты открыты. Население, ну, соблюдает меры предосторожности, многие в перчатках, в масках. Многие боятся того, что происходит сейчас в Российской Федерации. И дай бог, чтобы это не произошло у нас. Мы очень стараемся. На самом деле мы поддерживаем идеальную чистоту в магазине. Мы можем запустить вас в те же самые наши холодильники, и вы увидите, что там все идеально. Идеально соблюдена мера предосторожности, и мы очень стараемся. Адәқьан аҩныҵҟа аахәаҩцәа рыбжьара метрак-ҩ-метрак рыбжьазар, адәахьы агәаран иқәгылоу ауаа аԥҟарақәа еиларгоит. Зынӡа еизааигәаны игылоуп. Адәқьан аԥшәмацәа ирарҳәалоит, аха лҵшәада иаанхоит рабжьгарақәа. Уи аҭагылазаашьа ала, адәқьан аҩныҵҟа аусзуҩцәа рҳәатәы иаҳа ихарҵоит, мамзар узааз афатә аамхәакәа аҩныҟа уцар алшоит. Нала Чхинџьариаԥҳа, Елдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.